Notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Iya, masih dengan Ba Ober, Om Utuk dengan Tanta Sarce. Ya, betul. Iya, torang pe topik so dapa sayang kasiang ini pendapatan kendaraan angkutan umum di Sulut. Baik. Mau baca jo dulu, baca dulu. Ini di WA. Pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara soal angkutan umum di Sulut suram, yaitu gara-gara taksi gelap so pe banyak dan taksi online. Taksi online. Memang katu, memang kalau bicara angkutan umum so suram, maksudnya depe pendapatan kasiang so lebe sadiki, panumpang so lebe sadiki. Panumpang so sadiki. Padahal masih banyak orang membutuhkan, kang. Betul. Ini, selamat pagi. Pagi. Om Ober deng Tanta Ober, Om Utuk deng Tanta Sarce. Bicara tentang angkutan umum, memang kalau bicara kalau di Manado, memang tu angkutan umum kasiang so dapa sayang. Mar kalau torang di Tondano, apalagi tu Tondano Eris, tu Tondano manuju ka Tondano Pante, masih banya orang. Kong mikro-mikro, cuma butul tadi ngoni bilang, Om Utuk deng Tanta Sarce bilang, tu mikro-mikro kok kasiang tu jurusan Tondano Pante, aduh, depe mikro memang so nyanda butul. Mar depe penumpang masih lebe fol. Terima kase dari Tanta Ana. Bagitu no. Memang mikro, kalu ngana so se musik, aduh, kong so babunyi kuat-kuat. Wah, dong suka skali itu. Itu le, no. Masih mo baca. Masukan untuk pemerintah tentang angkutan umum. Kendaraan wajib diperiksa atau kir. Ya. Berkala 6 bulan sekali dan kendaraan Grab dan InDrive dan lain-lain. Musti ja periksa-periksa kata kasana. Iya, betul itu. Dari Om Amo. Selamat pagi. Tanta Sarce dengan Om Utuk bicara tentang angkutan umum, so betul skali. Bagimana kok kasiang orang mo nae le tu angkutan umum? Kalo depe oto so pe bese skali, ya terpaksa dorang langsung ambe handphone kong batelfon. Iya, jemput Bapak ya, akan menuju ke sini. Terima kasih dari Om Amo. Iyo, betul itu. Betul. Selamat pagi, Ba Ober. Shalom. Memang transportasi sekarang so bergeser depe nilai. Dulu sebelum ada yang online-online, transportasi seperti mikro, bus, dan lain-lain masih banyak dipakai. Mar sekarang serta so ada yang online, kasiang sampe dalam kamar kwa dorang bole mo antar, and praktis lagi. Cuma masih ada katu transportasi yang bertahan. Pagi-pagi anak-anak sekolah, tanta-tanta mo pigi pasar, masih pake transportasi yang selain online. Iya. Om Burs. Om Buts. Mapanget tu, kang. Dari Marlon, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utuk deng Tanta Sarce. Ya. Bicara angkutan umum khususnya di kota Manado so dapa sayang. Lia jo, torang dari Wawonasa. Pagi-pagi so mo pi pasar. Kurang kasiang, dorang bilang mikro-mikro pasar. Itu no tu untungnya dorang angkutan umum yang pagi-pagi sekali. Kalau tu angkutan online belum ada, dorang so ada. Terima kasih dari Om Marlon. Memang katu di pasar ya, nda mungkin online mo pake. Iyo, karena dong bakira, Utu. Kira mo Jadi mo pi pasar ini mo muat segala rupa. Heeh, to? So ikang, sayor, rampa-rampa. Kono jadi muat, katu, muat ikang manta lei satu box, no abis. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Terkait dengan kondisi kendaraan umum di Sulawesi Utara, baiknya tugas Dinas Perhubungan dalam mengecek izin kendaraan umum, meliputi memberikan izin usaha angkutan, menerbitkan izin trayek dan kartu pengawasan, serta memantau dan mengendalikan pelaksanaan izin tersebut sesuai dengan kebijakan dan peraturan yang berlaku. Ya. Dari Stan. Yo, ada dari Herdelin Bawotong. Ya. Pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tanta Sarce. Pagi. Bicara tentang topik, talalu lama. Kong de pe oto so basar-basar. Ah, deng oto lei so kotor. Mar kalau inDrive, pe cepat sekali. Terima kasih. Itu kata de pe perbedaan. Oke. Memang dah. Betul. Tabea, Ba Ober, Sarce deng Utu. Tomohon cera. Jokowi, dari Jokowi ini kwa. Angkutan umum bukan cuma suram, kelam, gelap nasibnya. Makase. Terima kasih. Selamat pagi, Tante Mona. Selamat pagi, Om Ober, Om Utu, deng Tante Sarce. Pagi. Ya. Bicara tentang angkutan umum di Kota Manado, memang kasiang so dapa sayang sekali. Kalau mo dengar dorang pe cerita, memang katu, ya bagitulah. Torang orang Manado, torang lebe suka kan tu nyaman. Coba dorang pe oto dong biking nyaman. Ini so ceper, so mo sandar tu jalang, kong de pe lagu lei peca, pe kuat sekali. Terima kasih dari Tanta Mona. Betul itu. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Maaf, luar topik. For Wali Kota Manado, coba lia itu trotoar di sepanjang Boulevard. Kasiang banyak yang so ancor tu tehel. Soalnya itu motor-motor so jadi tempat parkir deng tu segala oto besar deng kecil. Ada nae dengan parkir. Lia akang jo, terima kasih dari Pa Alex di Makeret Barat. Ini ada dari Hesti. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Aduh, kalau torang mo bicara tentang angkutan umum, kita so pernah naik oto bus besar. Oh. Aduh, hampir nyanda riki Manado. Lantaran masih di mana ini? Di Kinilow turung-turung Manado. Ya, dia kasiang balucur bagus. Deng rupa da konto-konto. Kong kira lei so nyanda mo riki, mar untung jo kasiang masih ada riki sampe Masih boleh tiki. Terminal. Bagitu no de pe perbedaan, kiapa kong itu angkutan umum yang biasa so nyanda terlalu laku, deng angkutan umum online so lebe laku. Terima kasih dari Hesti. Iyo. Meita Torsina, Tumumpa. Yo. Mat pagi, Ba Ober yang selalu ceria. So smokol? Belum kasiang. Baru-baru ini kita da naik angkutan umum, duduk di paling belakang. On apa ini? On kopusei, tabongko tu kepala karena itu kursi di belakang so pake salon. Apa de pe tei pe basar kong duduk le tiga orang. No, bayangkan jo kang. De pe kejepit, tagepe-gepe kwa memang. Betul. Terima kasih. Tu kursi katu kwa di belakang. Lengkali kasiang kwa tu kursi dengan tu plafon oto so mo tiki. Kalau kasiang tu rupa tu orang tinggi, setengah mati mo naik. Ini dari Jepri. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Bicara tentang kasiang ini, apa, angkutan kota di kota, khususnya di Kota Manado ne. Aduh, memang kan kita da nae tu hari nae mikro. Pengalaman ko ini, torang mo se barbage. Ya. Jangan katu torang salahkan juga tu mikro, salahkan juga tu jalang, salahkan juga pemerintah. Kiapa tu jalang nya beking-beking? Lantaran tu hari kita pas dudu di blakang, memang butul Tanta Sarce deng Om Utu bilang. Memang so jadi tinggi lantaran speaker pe tinggi. Jadi, torang pe kapala dengan panta leher so maruku. So maruku. Pe pas tamaso di lobang, aduh, saki skali. Saki skali. Untung ke cuma satu lobang dia da maso. Mar so itu no, mo bilang akang pa pemerintah, beking akang kasiang tu jalang. So banya skali jalang rusak yang ada di Kota Manado. Dari Jepri. Masih baca, pagi Ba Ober, dari pendengar di Sumompo. Ya. Mengenai mikro, memang sekarang so zaman kenyamanan. Bagaimana mo nae mikro, ada bajalang kayak nae roda. Bababue deng bajalang. Dorang so modif talebe ini. Pilihan lebe kuat ka online jo. Mar tetap mikro mohon ada perubahan. Ada perubahan no, mo kase, aduh, itu riki no, ini mo babaca. Ada perubahan, kase dang, Om Utu deng Tante Sarce. Maaf, yo, da babaca ini. Terima kasih. Sota. Dari Erni, selamat pagi. Ya. Pagi. Ba Ober, Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Bicara katu, bicara tentang angkutan umum, memang so dapa sayang skali angkutan umum sekarang. So kala dengan ojek online, betul, dengan tu ojek-ojek biasa di kampung. Mar bagitulah rupa torang di kampung, cuma ada ojek. Torang nyanda ada mikro yang ada ba trayek di sana. Oh. Jadi samua ojek, ojek itu so ada. Ya, kita so jatuh cinta pa om ojek, no. Lantaran bagimana tiap katu torang mo pigi di pasar, PSR, pasar, kan? Torang mo pi di pasar, dia langsung, "Mo pi pasar?" Ah, iya. Utu, ya, kalo torang bacirita tentang kasiang ini, apa ini, angkutan umum, ya, tadi ngoni da bilang ada beca. Bagimana le? Sedangkan ojek-ojek yang ada pangkalan nyanda laku, so mo trek ganti deng beca. Aduh, so mo kasiang ada persaingan le laeng, kang. Terima kasih dari Septian. Betul, ya. Selamat pagi, Ba Ober, itu deng Utu deng Tante Sar. Ya. Angkutan umum di Sulut dan Manado pada khususnya so mati suri, dan itu menggambarkan pemerintah yang tidak sanggup. Ya, betul. Dari tidak menyebut nama. Ini dengan papa di sini. Oh, siapa papa? Selamat pagi, Om Ober dan Tante Ober Sarce deng Utu. Hidup jo torang dengan prinsip, kan? Jadi, kalo torang mencari katu dengan jalan yang betul, biar dong bilang banyak persaingan, tapi tetap ada buka jalan. Betul. Oke, terima kasih dari Mama. Selamat pagi. Papa yang baca nih. Jang cemburu, eh. Selamat pagi, Ba Ober. Shalom. Di pagi hari ini awali hidup dengan doa. Ini Keke Wondal di Tataaran Satu Tondano. Mengenai angkutan umum, musti pande-pandela menghadapi hidup ini. Sambil mengerjakan pekerjaan supir alias angkutan umum. Kerjakan juga pekerjaan sampingan seperti berkebun, berjualan yang menghasilkan cuan alias money-money. Itu tu uang, jadi banyak jalan menuju Roma, oke? Makase Ba Ober, Tante Sarce deng Om Utu, damai di hati. Dada, bye-bye. Dari Keke Wondal di Tataaran Satu Tondano. Terima kasih dari Rita. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu, bicara tentang angkutan umum, khususnya di Kota Manado, memang katu so dapa sayang. Pemerintah sebenarnya so boleh ada alternatif laeng. Kalau tu mikro-mikro yang so nyanda layak jalang, sudah jo, dirumahkan saja. Sampe pe banya le itu pegawai-pegawai ada dirumahkan, kiapa tu mikro nimbole? Terima kasih. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, dan Tante Sarce. Bicara topik bagi yang kurang peka, biar pintu kurang da pake tali plastik, tetap operasi. Kong bus Bitung Manado tetap bayar 20 ribu. Sama deng covid, tetap bersyukur masih ada, bandingkan bus Manado Amurang, so kurang skali. Jadi diharapkan pemerintah, ada banyak kendaraan yang tidak layak operasi, jangan kase izin trayek untuk mo bajalang. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Terima kasih. Selamat pagi. Pagi. Dari Vin, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Dari Vin di Tondano. Bicara tentang angkutan-angkutan umum, torang pe angkutan umum kasiang biasanya bendi, dulu bendi. Torang mo pi skola juga nae bendi. Mar sekarang so beralih di kendaraan ojek. So kalah kalau mikro, mikro kalah. Lantaran ojek itu kan boleh maso sampe di lorong-lorong, sampe di muka rumah. Kalau mikro, ya cuma di muka lorong. Itu jo no tu masukan dari Vin di Tondano. Ya. Selamat pagi, Ba Ober, for samua ojek. Maaf. Mo kase tau, mohon itu jaket kalau boleh cuci-cuci akang, soalnya so bobou. Dari Alex Makeret Barat. Ah, Alex le sudah main ba ojek. Iya. Dari Lince, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Memang katu kalau bicara sekarang, itu hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti bulan. Begitu no persaingan. Jadi kadang-kadang bendi so nyanda laku, ini komang ojek, ojek motor so mulai nyanda laku. Bagitu jo beso, eso-eso, so ojek, Semua naik so pesawat naik tuh. Helikopter, kata. Terima kasih. Selamat pagi, Tante Sarce deng Om Utu. Bitung cerah. Oma so bajemur, semoga kita sehat selalu. Oma lia oto angkutan di daerah kita banyak pake tape putar-putar kuat-kuat. Kita bilang pa sopir, kase kacil akang. Kong sopir bilang, "Oma, turun jo di sini," dia bilang. Ya, Oma kala no, Oma mo bilang apa? Tolong bapak-bapak petugas perhatikan. Dari Oma Wehelmina Sumampo. Terima kasih. Dari Norma, selamat pagi Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Acara yang selalu dinanti-nantikan torang pendengar setia Ba Ober. Bicara tentang angkutan umum, apa cuma angkutan umum darat? Kita mau bicara tentang angkutan umum laut. Ini kasiang torang ja pigi di kepulauan Sangihe. Mau bilang ko apa to, tu pemerintah, kalau itu, apalagi so ber-ber sekarang, kalau itu penumpang kata so pe banya, jangan usah paksa. Ingatkan, oh, betul itu. Jangan sampe tragedi yang lalu terulang kembali. Terima kasih. Betul itu. Cuma mau kase bilang. Dari Tante jadi itu Norma. Angkutan umum banya. Iya. Selamat pagi, Baober. Angkutan konvensional di Sulut, khususnya dalam kota, antar kota masih perlu dipertahankan. Cuma katu sama deng Tante Sarce bilang tadi. Iya. Musti katu bekeng moi-moi supaya penumpang le nyaman. Kong yang so nda layak jalang bakira jo katu to. Salam sehat dari Maxi Taas. Yo, jadi sabantar torang ada Sulut Bicara tentang angkutan umum di Sulut suram. De pe narasumber ada Pak Joko Setiowarno. Iya. Ada juga Pak Januar Ivan Tamrin, Tamrin, S.T., M.M. De pe narasumber ada dua sabantar, de pe host ada Vika. Jadi silakan, ngoni juga boleh gabung di acara Sulut Bicara. Boleh bergabung. Boleh mau babatanya lagi. Dari Vilponto Hornis. Hornis. Selamat pagi, Baober, Bunda Sarce deng yang manis sama Om Utu yang ganteng. Pagi. Wow. Terima kasih informasinya. Bacarita tentang angkutan umum. Vil ada nae mikro dari lapangan, bajalang tu mikro, pe pertengahan jalan sopir kase turung. Dia kase pinda di oto laeng. Lebe bae nda muat dari pertama, mungkin cuma kita sandiri dia kase pinda. Kecewa skali ini, Vil itu. Jo, apa, hadir di Tamara. Oh iyo, biasanya bagitu. Iyo, Sarce. Dong bilang kalau cuma penumpang Cuma satu, cuma satu. Dong pi over pa dong pe tamang. Dong pe tamang, dong semua badola itu. Eh, ada penumpang mar katu satu. Kwa, maksudnya dang torang so asik-asik da dudu, da Utu. Iyo. Kong ngana suruh pindah. Iyo. Iyo to? Heeh. Dari Ferdinand, selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Aduh, kasiang. Kalau bicara tentang angkutan umum, kita so pernah tacolo. Kiapa? Tu hari dari Pal 2. Kita dari Airmadidi naik mikro, turung di Pal 2, mo pi pusat kota. Ya, dorang bilang, "45, 45, 45." Ya, tu oto katu, apa, Airmadidi Pal 2, brenti. Kong kita turung, kita kira le so full. Ya, kita nae. Kita nae, de pe penumpang turung. Nentau kote, de pe tamang-tamang tu di dalang. Kita kira le so mo full. Kalau bagitu da seterus jo sampe di terminal Pal 2, kang. Jangan sampe kasiang torang terkecoh bagitu. Cuma kasiang de pe tamang-tamang da manumpang. Iyo, sto. Jadi dong so dudu-dudu manis. Da pancing. Kong dapa lia pa penumpang, ya. Heeh, banyak tu bagitu, Sarce. Serta kasiang mo nae ka sana. Heeh, soalnya kasiang kan jaga batunggu untuk ja kumpul dulu sebanyak orang. Banyak tu tacolo, dorang ja bilang. Bukan cuma Om Ferdinand, banyak. Lantaran kadang-kadang dorang lia, oh, so banyak. Oh, so banyak. Dorang bapancing to, pancing supaya nae ka sana, deng to kote blum mo pigi. Nah, blum mo pigi. Sudah, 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 so mo pigi. Ya, baru dia pigi, so mo pigi, ya, sampe 1 jam blum pigi-pigi. Oke, ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Ya. Selamat pagi, Tante Sarce deng Om Utu. Pagi. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Angin sepoi-sepoi. Tante Sarce deng Om Utu, itu bus Tondano Manado rupa so nda laku. Soalnya so banya tu PNS mo ka Manado, dorang bata penumpang. Oh, bagitu dang. Bagitu. Iyo. Supaya katu mo turung kamari. Turung kamari ada penumpang. Iyo, maksudnya biar yang stenga mancari kwa, Utu, to. Daripada katu dong turung ta frei-frei, lebe bae iko-iko jo. Ka, ada kwa tu di jalang-jalang, kang. Ja badola, kang. Rupa katu tu mo turung-turung Manado pe stenga mati, ya itu, no. Kadang-kadang juga, Utu, le kalau mo apa, mo dorang ja dola. Mo turung kamari, dorang dola. Baru tu bilang, "Aduh, kamari mo singgah le, kong terlambat le mo baober ini." So itu lagi katu. Ya, memang katu, kalau mo lia katu, memang orang butuh ni kendaraan, to. Apalagi angkutan-angkutan umum, kong kasiang dorang mo tunggu-tunggu tu angkutan umum blum datang. Iyo, to. Padahal saya memang sangat membantu sekali ni angkutan umum. Iya, ini ada dari Om Freds. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Om Fred, sementara turung-turung Manado. Oh, aduh, ada badengar, hati-hati, ini Baober. Aduh, kita le langsung bapinggir, basepi, kong baketik. Kita ada pengalaman. Apa? Pengalaman, mo bilang lucu, mo bilang nyanda lucu. Bagini kwa, tu hari ada cewe dari Tomohon badola oto, kita dari Tondano, pas kasiang cuma dua tu penumpang. Tu cewe badola, dia pake seragam SMA. Kong sudah, dia bilang, "Oh, Manado?" Om bilang, "Oh, iyo, Bang. Oh, iyo, batunggu sadiki, ne." Oh, pas di muka kosong to, kita so buka tu pintu muka. Ya, ternyata kote depe oma tu mo nae. Mar so bagitu, no, torang pe suka duka jadi sopir. Iyo. Ya, taksi-taksi galap kwa itu depe nama, Om Utu. Jadi, kalo yang penting biar oma, yang penting ada penumpang. Iyo to, terima kasih. Biar kurang bobore mason atau cincau, jadi yang penting ada penumpang. Iyo to. Betul. So bagitu tu mo mancari. Mo mancari. Ini ada calon, Sarce, ada. Oma Marice, selamat pagi. Pagi. Bicara tentang angkutan umum, ya so boleh, cu. Tu hari oma da nae bus dari Tondano ka Manado, kong pas di tenga jalang ujang keras. Bus kote so nyanda kaca, oma terpaksa basa kuyup. So boleh ganti kasiang. So butul itu persaingan, mar bikin bagus tu oto. Terima kasih dari Oma Marice di Tondano. Ya, oke dah. Bagitu. Memang bagitu, katu. Supaya katu tu angkutan umum katu memang dong segani, dong suka, ya urus bae-bae kwa tu kendaraan, atur bae-bae. Se bersih ka sana, rupa depe onderdil-onderdil, rupa tadi oma bilang, hele kaca so pica. Nyanda mo perhatikan, akhirnya tu penumpang katu mo suka sadap mo dudu, mo suka sanang, mo nikmati tu alam, ya kurang babapili no kendaraan. Oma kira masih kaca, tahu so tas plastik. Jadi jangan heran no katu tu kendaraan-kendaraan umum kadang orang so nyanda mo pake, orang so nyanda mo perduli karena tu fasilitas kendaraan itu, termasuk depe supir lagi, Utu. Jaga kesehatan tu supir, jangan manganto ataupun dong bilang dari tadi malam to, kong so ta apa, ya mo basupir pagi-pagi, akhirnya cuma mo jadi jo masalah. Betul. Jadi sabantar torang pe, sabantar juga ada Sulut Bicara tentang angkutan umum di Sulut Suram. Ada Pak Joko Setijowarno. Dia sebagai narasumber, ada Pak Yanuar Evan Tamrin, ST, MM. Jangan lupa ada depe host, ada Mbak Vika. Oke, Utu deng Sarce semua mohon. Iyo, bagitu jo. Ne, nanti torang mo baku dapa ulang dengan topik-topik yang lain yang lebih seru. Jadi jangan kemana-mana, tetap di Pro 1 RRI Manado. Terima kasih, selamat pagi, bye. Dah.